This call is being publicly streamed. Alléluia, merci Seigneur, alléluia. Baba Ṛebbi, ad k-nerr taswiɛt-agi deg ifassen-ik. Nekk d lbaɣ-d aseḍsa ṛṛuḥ-ik, ay Yasuɛ. Nekk d lbaɣ d akken ad d-tesmireḍ tazmert-ik i wakken ad nesɛeddi lewqat yelhan yid-k, i wakken ad neṭṭef awal-ik, ad neṭṭef ttewṣayat-ik, ad neṣfer abrid-ik i wakken ur nfeccel ara, i wakken ad neččar d ṛṛuḥ-ik, i wakken ad nexdem lebɣi-k di taggara-agi. A Baba Ṛebbi, akken ad ẓẓalleɣ tameddit-agi, ad nettwannuz, ad nerẓ aɣar, a leɛnaya-k, i wakken ad tesmireḍ ṛṛeḥma-k ɣef yal yiwen, u d akken ad aɣ-twellheḍ i wakken ad nẓer lebɣi-k, kra n wayen yelhan, kra n wayen iwatan, kra n wayen igerrzen. A Baba Ṛebbi, ad qeccɛeɣ kra n wayen n diri, kra d-yekkan sɣur weɛdaw, tura s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, s l'autorité, s tezmert i d-aɣ-tefkiḍ, a Baba Ṛebbi. I kečč lḥemd, i kečč ccikra. Ad s-iniɣ mṛeḥba i wagi yellan akka sur YouTube, ad s-iniɣ ad k-ibarek Ṛebbi. Ad nsel akkagi tura i la louange pour préparer cwiya l'atmosphère, u ad neḍleb Ṛebbi vraiment ad ɣ-d-yefk awal-is n wass-a. Aɣrum n yal ass, aɣrum n yal ass d awal n Yillu, u ad aɣ-yefk zzehd i wakken ad t-nesseqdec di tudert-nneɣ akken ad yawi lfayda. Ad s-nini i kečč lḥemd, i kečč ccekran, ad s-nini ɣer-neɣ la louange. Neḥmadi i Yillu-nneɣ, a Baba. Amin. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa yeṭṭmar. Nettunefk-aneɣ tezmert ad t-nessexdem. Ur nesɛi tugdi s zdat lɣaci, ma s yir tmuɣli ɣ-d-ttḥeǧǧireɣ. Nettkel ɣef Ṛebbi, ɣur-s i nettdari, yiwen ur iɣelli zdat leɛdawa. Ur nesɛi tugdi s zdat lɣaci, ma s yir tmuɣli ɣ-d-ttḥeǧǧireɣ. Nettkel ɣef Ṛebbi, ɣur-s i nettdari, yiwen ur iɣelli zdat leɛdawa. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa yeṭṭmar. Tettunefk-aneɣ tezmert ad t-nessexdem. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa yeṭṭmar. Tettunefk-aneɣ tezmert ad t-nessexdem. Mačči s ujenwi i nekkat deg imenɣi, s wawal n Ṛebbi akked tẓalli. Meɛlum ɣas-agi d tarwa ruḥani, ma nsiɣ-neɣ nekkni yeɣleb ddunni. Mačči s ujenwi i nekkat deg imenɣi, s wawal n Ṛebbi akked tẓalli. Meɛlum ɣas-agi d tarwa ruḥani, ma nsiɣ-neɣ nekkni yeɣleb ddunni. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa yeṭṭmar. Tettunefk-aneɣ tezmert ad t-nessexdem. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa yeṭṭmar. Tettunefk-aneɣ tezmert ad t-nessexdem. Siyuna, ẓriɣ ur messawaleɣ, Sidna Ɛisa yeṭṭef-aɣ, deg ubrid isqeɛdeɣ, ur ɣelliɣ ur ttmaleɣ. Sidna Ɛisa yeṭṭef-aɣ, deg ubrid isqeɛdeɣ, ur ɣelliɣ ur ttmaleɣ. Ẓriɣ anwi i ttekleɣ, ẓriɣ anwa s-yumneɣ, ẓriɣ ur messawaleɣ, kul ṣṣbeḥ ḥemdeɣ, tameddit ccekreɣ, netta kan ara ɛebdeɣ. Kul ṣṣbeḥ ḥemdeɣ, tameddit ccekreɣ, netta kan ara ɛebdeɣ. Ẓriɣ anwi i ttekleɣ, ẓriɣ anwa s-yumneɣ, ẓriɣ ur messawaleɣ, kul ṣṣbeḥ ḥemdeɣ, tameddit ccekreɣ, netta kan ara ɛebdeɣ. Kul ṣṣbeḥ ḥemdeɣ, tameddit ccekreɣ, netta kan ara ɛebdeɣ. Ẓriɣ anwi i ttekleɣ, ẓriɣ anwa s-yumneɣ, ẓriɣ ur messawaleɣ, kul ṣṣbeḥ ḥemdeɣ, tameddit ccekreɣ, netta kan ara ɛebdeɣ. Kul ṣṣbeḥ ḥemdeɣ, tameddit ccekreɣ, netta kan ara ɛebdeɣ. Ẓriɣ anwi i ttekleɣ, ẓriɣ anwa s-yumneɣ, ẓriɣ ur messawaleɣ, kul ṣṣbeḥ ḥemdeɣ, tameddit ccekreɣ, netta kan ara ɛebdeɣ. Kul ṣṣbeḥ ḥemdeɣ, tameddit ccekreɣ, netta kan ara Aql-aɣ netḥeyyeṛ mazal, weḥla neqḍeɛ layas, ttɛassa tbeggiḍ deg uzal, ttṛaǧu-t melmi ad d-yas. Aql-aɣ netḥeyyeṛ mazal, weḥla neqḍeɛ layas, ttɛassa tbeggiḍ deg uzal, ttṛaǧu-t melmi ad d-yas. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini akk halliluya. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini akk halliluya. A win i yerǧan tisin, xas rǧam ass ad d-yas. Nnan-t-id wid yettweṣṣin, tiriwi qeṭɛen layas. A win i yerǧan tisin, xas rǧam ass ad d-yas. Nnan-t-id wid yettweṣṣin, tiriwi qeṭɛen layas. Zerreɛ awal-is di tudrin, di kul tamsalt ttkel fell-as. Anda teddiḍ yedda din, deg wul-ik i yeɣza lsas. Zerreɛ awal-is di tudrin, di kul tamsalt ttkel fell-as. Anda teddiḍ yedda din, deg wul-ik i yeɣza lsas. Aql-aɣ netḥeyyeṛ mazal, weḥla neqḍeɛ layas, ttɛassa tbeggiḍ deg uzal, ttṛaǧu-t melmi ad d-yas. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini akk halliluya. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini akk halliluya. Igenwan akk ad ldin, ad d-iban di lɛaḍima-s. Lmalaykat akk ad s-d-zzin, ad t-magren wayetma-s. Igenwan akk ad ldin, ad d-iban di lɛaḍima-s. Lmalaykat akk ad s-d-zzin, ad t-magren wayetma-s. Si kul tama acu s-d-ttawin, d imeɛraḍen ar tmeɣra-s, d win i t-yugin yeqqim, mkul wa tejjem-it yemma-s. Si kul tama acu s-d-ttawin, d imeɛraḍen ar tmeɣra-s, d win i t-yugin yeqqim, mkul wa tejjem-it yemma-s. Allaɣ netḥeyyeṛ mazal, muḥal ad neqḍeɛ layas, tɛessa tḍeggeḍ deg uzal, tettraǧu tmelmad yas. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini-t akk halliluya. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini-t akk halliluya. Terǧa-yaɣ akk tmeddit, lweqt ad iɛedda am lebraq. Am win ay argun targit, taṣebḥit wanda d-iffeɣ. Terǧa-yaɣ akk tmeddit, lweqt ad iɛedda am lebraq. Am win ay argun targit, taṣebḥit wanda d-iffeɣ. Yak yal tiṭ-as nettwali-t, mi iṭij ma d-icerreq, ttḥessben ddunit, d netta i d bab lḥeqq. Yak yal tiṭ-as nettwali-t, mi iṭij ma d-icerreq, ttḥessben ddunit, d netta i d bab lḥeqq. Allaɣ netḥeyyeṛ mazal, muḥal ad neqḍeɛ layas, tɛessa tḍeggeḍ deg uzal, tettraǧu tmelmad yas. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini-t akk halliluya. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini-t akk halliluya. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini-t akk halliluya. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya. Ǧǧiɣ ṭṭaren ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaren ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Ǧǧi ḥemlen fell-i tefkiḍ tudert-im, s ṛṛuḥ iqedsen fell-i ters-d tezmert-ik. Ǧǧi ḥemlen fell-i tefkiḍ tudert-im, s ṛṛuḥ iqedsen fell-i ters-d tezmert-ik. Ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Abad igenwan semɣer deg-i tamussni-k, rnu-yi-d liman ad lḥuken s ṛṛuḥ-ik. Abad igenwan semɣer deg-i tamussni-k, rnu-yi-d liman ad lḥuken s ṛṛuḥ-ik. Ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaren ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaren ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaren ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaren ad dduɣ s lewṣaya-k, i leɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaren ad dduɣ s lewṣaya-k, i leɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaren ad dduɣ s lewṣaya-k, i leɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaren ad dduɣ s lewṣaya-k, i leɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Amin, amin, amin. Amin. Azul a Meẓyan, azul a Karim. Azul a Karim. Sslam n Lmasiḥ fell-awen. Sslam n Lmasiḥ fell-ak. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Halliluya. Ur ẓriɣ ara ma yella win yesɛan d acu ara d-ifreq deg-wen. Ama d Meẓyan, ama d Karim, ur ẓriɣ ara. Acu i tenna? Acu d-theggam? Amek tella la journée déjà? Yeḥma. Amek? La journée, la journée-nnek. La journée, c'est la lumière. Tuɣal tṣubb, tuɣal tṣubb la température. Tugi. Akken, aksal ad yessusem. Tiḍelt, ad k-iqqerṣuc. Voilà. Ma ɣa nɛeddi tura. Ok, donc, wellah akken d-nniɣ tidet, yeḥma lḥal, xedmeɣ ciṭuḥ kan, ɛyiɣ. Donc akken d-nniɣ tidet, ur sɛiɣ ara d-heggaɣ ass-agi, nniɣ-as ahat ad d-theggam kunwi. Ma la chaise vraiment, tu peux me noter. La, tu peux me noter. Ad nɣer awal n Sidi Ṛebbi. Amin, amin. Hada. Ikrim, ad d-tiniḍ. Vas-y, vas-y, ay Ameẓyan, vas-y. Y a pas de souci. Vas-y. D'accord. Donc, ad nkemmel kan akken ɣef wayen yeɛnan awal n Sidi Ṛebbi. Amin. Amin. La parole de Dieu. Ad nwali d anwa l'auteur de la Bible. L'auteur, d anwa i tt-yeketben. La Bible n'est pas un livre ordinaire. D Aktabi Iqedsen, mačči d idles kan akka i nwala. Neḥwaǧ ad nissin, ad nẓer s tiqa, bla ccek. Akk tira i yellan di Tektabt Iqedsen, tusa-d sɣur Sidi Ṛebbi. Akka i d-tenna, 2 Timothée 3:16. Atan, rah iɛeddan. Et que c'est la seule source de vérité. Nettat i d lɛinṣer n tidet i ɣ-ittawin i wakken ad nissin Sidi Ṛebbi. Nettat i d lɛinṣer i wakken s wayes ad nissin ad nqerreb ar Sidi Ṛebbi. Inna-k yal tira iqedsen sɣur Ṛebbi i d-tekka, yerna twalam tedwulem i uselmed, i usefhem, i nnhu akked ttrebga deg ubrid n lḥeqq. Amin. Amin. Axaṭer i d-nini-k d imeslayen, c'est des paroles n Sidi Ṛebbi, yusa-d sɣur Sidi Ṛebbi s timmad-is, lui-même. Juste, c'est que des références. Voilà. Mbeɛd ad tt-geɣ les références. Donc, ilaq-aneɣ ad nekcem, ad neɣḍes deg wawal n Sidi Ṛebbi. Amin. I wakken ad nekcem s tiqa, i wakken ad nexdem, i wakken ad nbeddel tudert-nneɣ, transformer nos vies. I wakken ad nbeddel akkenni ar ṣṣifa-nni n Sidi Ṛebbi. Amin. I yellan, c'est la parole vivante, d awal yeddren. Amen. Amin. Acu d-yenna Sidna Ɛisa, d tabrat n Ṛuman, 8:29. Romains 8:29. Axaṭer widak akk i yextar Sidi Ṛebbi. Yextar. Si zik. I yeṭṭsen si tazwara. Ad ten-yerr am mmi-s i wakken mmi-s-agi ad yili d amenzu n waṭas n watmaten. Amin. Ṣafi Sidi Ṛebbi yerra Sidna Ɛisa d gma-tneɣ ameqqran. D gma-tneɣ ameqqran. Ilaq ad t-neḍfer nekkni di tmetti-nneɣ, taqbaylit, zik ma llan aṭas n watmaten i yellan deg uxxam, donc amenzu-nni, am ubabat, ma yella ulac baba, yeqqar-as dadda. Dadda. Ilaq ad neḍfer, ad s-naɣ awal i kullec. Ah, amin, amin, amin. D amenzu n waṭas n watmaten. Donc, awal n Sidi Ṛebbi, d tazmert, c'est la puissance et l'autorité. Donc, il est garanti par Dieu. Sidi Ṛebbi i tt-iḍemnen. Akken i t-id-yenna di Irimya 1:12, Jérémie 1:12. Bon, ma yella win yebɣan ad d-iɣer akka taseddart, ad d-iɣer. Ruḥ kan, ruḥ, pas de souci. D'accord. Je veille, je veille sur ma parole pour l'accomplir. Et c'est ça, ttɛassa. Ttɛassa, je veille. Ttɛassa ɣef wawal-iw, bac akken ad yennekmal. Ay ttuṭebbaq, ay ttuṭebbaq. Ouais. Ikemmel di Icɛaya 55:11. Waki yeɛni kan yeɛni awal n Sidi Ṛebbi, hein. Ainsi en est-il sort de ma bouche. Affaire qui est la défense mieux. Elle ne retourne pas à moi. Ttuɣal ara ɣur-i sans effet. Blama texdem. Sans avoir exécuté ma volonté. La texdem lebɣi-inu. Et accomplir avec succès. Succès. Parce que, amin. S ufadi. S ufadi. Amen. Kif kif, di Psaume 12:7. Aṭas n tseddarin akka, barka. Donc, les paroles de l'Éternel sont des paroles pures. Awal n Sidi Ṛebbi, amsal n Sidi Ṛebbi, amsal n Umeɣlal, d imeslayen yeṣfan, zeddigen. Yenna-k c'est de l'argent affiné. Am lfeṭṭa i yettwaxedmen. Sept fois purifié par le feu. Tɛedda sebɛa tikkal di tmes. Teṣfa. Donc, awal n Sidi Ṛebbi yeṣfa, yeṣfa am ilaykat. Yenna-k il est une parole créatrice. Donc, awal n Sidi Ṛebbi, d tin d-yettaxlaqen, d tin d-yesmuten, llan naf di 133:6-9. Voilà. Yenna-k les cieux ont été faits par la parole. Les cieux ont été faits par la, igenwan ttwaxelqen, ttwaxedmen s wawal n Sidi Ṛebbi, s wawal Umeɣlal. Car il dit et la chose arrive. Ad d-yini, ad d-iḍru. Amen. Donc, Sidi Ṛebbi, ur yeḥwaǧ ara les outils pour créer. Donc, nekkni tura ad nruḥ ad nexdem jardinage, neḥwaǧ pour le jardinier acaqur, neḥwaǧ, isem-is, agelzim, neɣ yakk leḥwal yakk n jardinage. Am menuisier kif kif, ma d-ixdem lḥaǧa tawwurt, ilaq-as urabu, ilaq-as tamencart, mais Sidi Ṛebbi, kulci s wawal-is. Amen. Amin, amin. Amen. Ad d-yini, ad d-yini. Voilà, ad d-yini, ad d-yini. Lorsque cette parole qui crée l'univers est appliquée à nos vies. Yeqqar ma yella ameslay-agi s wacu Sidi Ṛebbi d-ixleq akk ddunit merra, l'univers, le cosmos, nessexdem-itt i yiman-nneɣ, elle est appliquée pour nous, à nos vies, Dieu produit une nouvelle vie. Donc, Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-ifk tudert-nni tajdiṭ, ad d-ixleq tudert-nni tamaynut. Ad akken i ulac. Ma yella, awal-is, ma yella nesqedc-it di tudert-nneɣ, ad d-yexleq ayen akken i yebɣa ad yili deg-neɣ. Amen, amen. Donc, ad tgerrez tudert-nneɣ. Ad tgerrez tudert, voilà. Donc, tira iqedsen ččurent d tazmert n Sidi Ṛebbi. Amin. Zemrent ad leqqment, ad beddlent tudert n bnadem. Ad sseɣrent. Ad sseɣrent, d aleqqem, d anadi yettuleqqem ar txellalt-nni n Sidna Ɛisa. Amen. Amin. Ad nɣer taseddart-agi, di 1 Pierre, tabrat tamezwarut n Buṭrus, 1, taseddart 23. Yak axaṭer tɛawdem talalit ɣer tudert tajdiṭ. Talalit-agi mačči seg umdan yettmettaten i d-tekka. Ameɛna seg wawal n tudert, seg wawal n tudert, wala, seg wawal n tudert yettdumun n Sidi Ṛebbi. Amen. Donc, kulci yettkel seg wawal n Sidi Ṛebbi, i tudert n ddunit merra. Donc, awal n Sidi Ṛebbi, il est immuable, yeɛni ur yettbeddil ara. Laka, immuable. Ih, ur yettbeddil ara. Awal-is d win, d win, ur yettbeddil ara. Axaṭer yella di Mata 24:35, Mata 24:37. Yenna-k igenni d lqaɛa ad fnun. Ma d imeslayen-iw ur fennun ara. Ur fennun ara. Amin. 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 Yenna-k la parole de Dieu subsistera éternellement, di Isaïe 48. Donc, akk les principes-agi n wawal n Sidi Ṛebbi, de sa parole, ne se modifient jamais, ur ttbeddilen ara, ur ttɛawaden ara. I lweɛd-ines, lweɛd n Sidi Ṛebbi, daymen wejdent, ils sont toujours là, aɣ-ttṛaǧun. Ayen akk iweɛɛed Sidi Ṛebbi di Tira Iqedsen, donc, d ayen aɣ-yettṛaǧun. I wakken ad t-nṭebbeq i tudert-nneɣ, à nos vies. Donc, Sidi Ṛebbi, daɣen, il n'a pas de favori pour qui sa parole s'applique d'une façon spéciale. C'est-à-dire, amek ad d-sfehmeɣ, Karim, ulac le favoritisme. Voilà. Ulac lmaḥyaf. Lmaḥyaf, voilà. Lmaḥyaf. Donc, la parole de Dieu, bnadem iqbel-itt, ad yeṭṭebbaq di tudert-is, d ayen ad d-yawin lfayda yal ass. Amen. Amen, amen. Donc, Sidi Ṛebbi yettbeggin-d lewhi-ines, son dessein, akk i talsa n ddunit. Ifka-d leslak i yellan baṭel, bla ma nxelleṣ. Amin. Voilà, dans le salut qui est gratuit, akk, il est valable i wigad i yufan ṛṛeḥma-ines, i inudan fell-as, qui ont trouvé sa grâce et sa miséricorde. Amen. Donc, amdan, ilaq ad ixmeɛ ḥuri. Axaṭer ulac, ulac, ur sliɣ ara Sidna Ɛisa, ur sliɣ ara akka, akka. Yeskad fell-ak. Axaṭer awal n Sidi Ṛebbi yettubeccer akk i tɣemmar n ddunit. Donc, amdan, asmi akken ad s-isel, ilaq ad iḥewwes, ad inadi. Il va pas prendre. Amen. Amen. Acu txeddem awal n Sidi Ṛebbi? Défi-ines. Yenna-k, la Bible utilise des images de la vie de tous les jours. Tektabt Iqedsen tessexdam akka ṣṣifat n tudert n yal ass, i wakken ad d-iweṣṣef amek yeɛni awal n Sidi Ṛebbi, amek i ixeddem wawal n Sidi Ṛebbi di tudert. Donc, tamezwarut, llan waman. L'eau. Yenna-k, l'eau, on l'utilise pour laver et nous purifier. Aman nessexdam-iten i wakken ad nessired. Kif kif, awal n Sidi Ṛebbi yessirid-aneɣ, yessirid tudert-nneɣ, tudert n ṛṛuḥ-nneɣ, yessirid-itt si ddnub, ma t-neqqar. Amen. Amin, amin, amin. Donc, ma nettkemmil, neqqar-itt, nesmeḥḥas-as, nettɛebbir-itt, on la médite, méditer, nesqerdec-itt. Nesqerdec-itt, nettarra-tt d lfeɛl, on la pratique. La parole de Dieu, jour après jour, elle nous garde de tomber dans le péché. Donc, d tin, ma neqqar-itt, d tin i ɣ-yettḥaraben, d tin i ɣ-yetteṣṣer, i wakken ur neɣli ara di ddnub. Amen. Amin. Elle renouvelle notre intelligence. Éphésiens 5:26. Yenna-k awal n Sidi Ṛebbi, tikwal ikumpari-t ar tageffurt. Yettmuddu-d lemtul, aniga ar tageffurt-nni yessismiḍen. Di Deutéronome 32:2. Yenna-k, que mon savoir se déverse comme la pluie. Comment, que mon savoir, tamussni-w ad tṣubb, déverser, ad d-teɣli, comme la pluie, am ugeffur. Amen. Donc, la connaissance, le savoir de Dieu, c'est à travers sa parole. Efk-as-it. Amen. Tamusni. Yenna-k, comme la pluie et la neige, am ugeffur, am udfel, descendent des cieux. Ttṣubbun-d seg igenwan, seg igenni. Et ne retournent pas sans avoir arrosé, fécondé la terre. Mebla ma ur ttuɣalen ara d lɣaɣur ama sswen, sserwen akal. Ad fken lfakya. Et fait germer les plantes. Imɣan-nni ad d-mɣin. Donc, kifkif nekni, ccɣel ugeffur, ccɣel udfel, ad d-yefk imɣan ijdiden. Amen. Amen, amen. La parole de Dieu étanche la soif de ceux qui reconnaissent la sécheresse. Donc, yenna-k awal n Sidi Ṛebbi, d tin itekksen fad, itekksen taɣert, la sécheresse, reconnaissent la sécheresse de leur vie, yeɛni, steɛṛfen s la sécheresse n tudert-nsen, di ṛṛuḥ-nsen, de leur vie spirituelle. Tekkes fad. Vous tous, anɛam? Tekkes fad. Tekkes fad. Ma yella amdan ikkaw, amasiḥi ikkaw, iɛedda-d seg wayen iweɛren, ad yegli, aniga isɣerbel-it uɛdaw. Donc, d takawt, d taɣert, donc, aniɣer iruḥ, ad iruḥ kan s awal n Sidi Ṛebbi, ad d-yawi syinna, ad isew, d lɛinṣer n tudert. Amen. Amen. Donc, yenna-k daɣen, vous tous qui avez soif, venez aux eaux. Vous tous qui avez soif, venez aux eaux. Iqqar-d, kul wi ifuden, arwaḥut s aman-iw. Amen. Amen. Donc, awal n Sidi Ṛebbi daɣen, yenna-k d la nourriture, d nneɛma, d lmakla. Yenna-k awal n Sidi Ṛebbi, mačči kan ad iqqim d tamusni, une simple connaissance. Am akka teɣreḍ taktabt, physique, neɣ n chimie, neɣ c'est des connaissances. Une connaissance, c'est le principe de tout. Mais, tout comme la nourriture absorbée devient partie du corps. Yenna-k am akken d nneɛma kan, ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad teččeḍ ayefki, ad txedmeḍ tartine, lefṭur ad teččeḍ, donc tu l'absorbes. Donc, d ayen i d-yenna di Jérémie 15:16. Tes paroles se sont trouvées devant moi et je les ai dévorées. Jérémie 15:16. Tes paroles se sont trouvées devant moi et je les ai dévorées. Yenna-yas sbelɛeɣ-tent, llant zdat-i, sbelɛeɣ-tent. Amen. Amen. Donc, ilaq ad nečč, ad neṛwu awal n Sidna. Di Ézéchiel toujours, 3, verset 1 à 3. Il me dit, fils de l'homme, yenna-yas a mmi-s n bunadem, mange ce que tu trouves, mange ce rouleau. Ad s-yeqqar, ečč ayen akka tufiḍ akka, ečč arulu-agi. Zik ilaq ad sen grulu. Akka. Yettwakkes. Et va parler à la maison d'Israël. Ruḥ s axxam n Israël. Il me dit, fils de l'homme, nourris ton ventre et remplis tes entrailles de ce rouleau. Voilà. Yenna-yas, ruḥ, a mmi-s n bunadem, ečč, taɛebbuḍt-ik, ɛemmer-itt, ččar-itt, ččar akk iẓerman-ik de ce rouleau que je te donne. Arulu-agi i k-d-fkiɣ. Donc, Sidi Ṛebbi yeqqar, taktabt-agi iqedsen, ečč-itt, sebleɛ-itt. Mačči dɣa ad tt-nsebleɛ kan d lmakla, mais spirituel. Amen. Amen, amen. Amen. Yenna-k, ikemmel, je le mangerai et il fut dans ma bouche doux comme du miel. Yenna-as, ččiɣ, ad t-ččeɣ, yernu atan deg imi-w ḥlawet am tamment. Am tamment. Amen. Amen. Donc, la parole, yenna-k awal n Sidi Ṛebbi, fournit la nourriture de notre esprit. Donc, d nneɛma i ṛṛuḥ-nneɣ i yeḥwaǧen i wakken ad nerni, ad nimɣur, ad niweḍ ɣer la maturité, am ṣṣebyan. Ma d-yekker commencer s uyefki, ad nimɣur, netɛelqa. Ad nimɣur, netɛelqa, nettalmal. Akkenni, ad neɣli, ad nmured, ad nekker, akkenni, akken awal Sidi Ṛebbi. Xas ad neɣli, xas ad neɣli, mais neẓra Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-irfed, netta win ad ɣ-d-irfden, win ad ɣ-ikksen lǧerḥ-nni. Amen. Amin. Donc, yenna-k awal Sidi Ṛebbi, zzerriɛa, c'est une semence. Yenna-k Dieu plante ses principes dans nos vies. Sidi Ṛebbi yeẓẓu les principes, Psaume 119, yeẓẓa-ten-id comme une semence, am zzerriɛa. Yenna-k une semence, d tin i isɛan tudert. Llant zzerriɛat, ufan-tent les archéologues, wacḥal n ssnin, umbeɛd mi ddment-id, ẓẓant-tent, uɣalent, ttḥayant-d, fkant-d ayen akka i tesmud. Donc, la semence, toujours, tesɛa la vie, elle porte la vie. Surtout quand elle se retrouve dans son milieu. Am la parabole i d-yefka Sidna Ɛisa. Zzerriɛa-nni iɣlin ɣef uẓru, iɣlin deg wakal yelhan, et cetera. Donc, zzerriɛa i d-yettmudun, yeqqar-ik zzerriɛa i d-yettmudun tudert. Si notre désir de plaire à Dieu. Ma yella deg wul-nneɣ akken ad neɛǧeb Sidi Ṛebbi. Ihi, awal Sidi Ṛebbi ad d-ifk une croissance, ad ɣ-yessimɣur. Wakken ad nessiweḍ ad d-nefk lfakya. Amen. Amin. Amen. Yenna-k daɣen, awal n Sidi Ṛebbi, d tafat, c'est la lumière. Yenna-k tafat, d tin i d-yesbegginen d anwa-t Yillu, d anwa-t Sidi Ṛebbi, di ṭṭlam. Donc, Jean, zeɛma ur nezmir ad nɣer, ad tafem di Jean 1, de 1 à 5, de Jean 3:19. Yenna-k la parole, qui est comme la lumière, awal n Sidi Ṛebbi, d tafat, agit comme un guide pour nous. Donc, nettat, c'est un guide. Ccɣel uderɣal, ma yeṭṭef-as yiwen afus. Donc, c'est un guide. Awal Sidi Ṛebbi, nettat, nous montre la bonne manière de vivre et marcher dans la sécurité. Donc, tettwerri-aɣ ṭṭbiɛa, amek ara nleḥḥu di la sécurité, di ṭṭmanina. Amen. Amin. Donc, d ayen ara naf, d ayen i d-yenna di 2 Pierre 1:19. Ɣer-it-id a Karim, s teqbaylit. Ah, hada a Karim. 2 Pierre 1:19. 2 Pierre. 2 Pierre 1:19. 1:19. 2 Pierre 1:19. Yerna nesɛa awal n lenbiya i yellan d ṣṣeḥ, txeddmem lemliḥ mi tettarram ddehn-nwen ɣur-s, am ɣer teftilt iceɛlen deg umkan yeṭṭulmen alamma yebda yettali wass yerna yettfeǧǧiǧ yitri n ṣṣbeḥ deg wulawen-nwen. Yitri n ṣṣeḥ, yitri n ṣṣeḥ. Yitri n ṣṣeḥ deg wulawen-nwen. Voilà. Amin. Amin. Voilà. Yenna-k tafat, yettfeǧǧiǧ yitri n ṣṣeḥ deg wulawen-nwen. Donc, awal Sidi Ṛebbi, tafat i d-yerra deg wulawen-nneɣ. Amin. Dagi yekteb n ṣṣbeḥ. Eh, n ṣṣbeḥ. N ṣṣbeḥ, eh, n ṣṣbeḥ. Eh, nekkini ɣriɣ-t-id dagi n ṣṣeḥ, i yeɣleḍ. C'est l'étoile du matin, Ah, l'étoile du matin, eh, n ṣṣbeḥ. Donc, n ṣṣbeḥ, voilà. Ki yeɣleḍ, akken mi t- Ṣṣrumit n nnum-is. Nnum-is. Amin, amin, amin. Donc, awal Sidi Ṛebbi daɣen. Sɛiɣ kan yiwen usteqsi. Oui. Ma ad d-hedreḍ akka ɣef tafat, ad d-hedreḍ ɣef tafat-agi n uzal, tafat n yiṭij, tafat n waggur, neɣ yella kan tafat nniḍen? Tafat n ṛṛuḥ. Amin, amin, amin. Sidi Ṛebbi nnig d nnur, Sidi Ṛebbi, c'est صافي، باش صافي، ماشي تريسيتي. Ah, mačči d trisiti. Amin, amin. Trisiti tezmer la centrale ad teḥbes, ulac, kullec iruḥ. Musi Allah, ouais, tičumaɛt ur tettaɛneḍ. Même iṭij, finalement, yezmer ad ifak yiwwas ad yexsi. Ad yexsi, ad yaweḍ wass aniga ulac iṭij ad yexsi. D ṣṣeḥ. Mais acu d-yenna di l'Apocalypse? Yenna-k dinna ulac iṭij, ulac iṭij. Voilà. Akka. Sidi Ṛebbi yettfeǧǧiǧen. Mazal yella kra ad d-ternuḍ neɣ ala? Mazal tkemmleɣ waki, amala. Xaṭer gezmeɣ-k-id, ruḥ, vas-y. Ulac uɣilif, mazal kan ciṭ. Donc, awal Sidi Ṛebbi, yenna-k d l'épée. L'épée. La parole de Dieu est comme une épée à deux tranchants, qui perce notre comportement extérieur. Donc, l'épée i ixeddmen les comportements-nneɣ. Bac akken i aɣ-iṣeggem. Ajenwi bu sin yiran. Ajenwi bu sin yiran, i wakken ad aɣ-iṣeggem, donc, llan ad nɣer di Hébreux, Hébreux 4, 12, 13. Ɣer-it-id kan, neɣ siwen. Hébreux 4, 12, 13. Hébreux 4, 12, 13. Ibraniyen. Amẓi tira. 4, 12, 13 i tenniḍ? Eh, 4, 12, 13. 4, 12, 13. Awal n Yillu yedder yerna yesɛa tazmert, yeqḍeɛ akteṛ n ujenwi iqeḍɛen si snat n leǧwahi, ikeččem alamma a yefreq gar terwiḥt d ṛṛuḥ, gar lemfaṣel d wadif, yessenqad ixemmimen akk d lebɣi n wul. Ulac taxelqit yeffren zdat-s, kullec iḍher, kullec yefḍeḥ zdat n wallen n win iwumi ara nerr leḥsab. Amin. Amin. Donc, akka d-tennam d ajenwi iqeḍɛen sya u sya. Donc, asmi akken ad t-neqbel, ad ixdem deg-neɣ, i wakken ad ɣ-iṣeggem, i wakken ad yekkes akk ayen yellan mačči ines. Amen. Et bien sûr, Dieu ne nous laisse jamais blessés. Donc, blessés, il nous opère pour que nous puissions entrer dans une relation correcte. Donc, ad ɣ-iṣeggem i wakken ad yekcem lɛalaqa akked-s s lewqam. Donc, c'est un divin chirurgien. Il guérit chaque blessure. Chaque blessure, c'est Ṛebbi ad tt-yesseḥlu. Acu d-yenna di Osée 6:1? Venez, retournons à l'Éternel, car il a déchiré, mais il nous guérira, il a frappé, mais il bandera nos plaies. Donc, il est Ṛebbi, amen, ad ɣ-iwwet, ad ɣ-icetter, ameɛna ad ɣ-isseḥlu, ad ɣ-irr lfasma akk i leǧruḥat-nneɣ. Amen. Amen. Donc, awal Sidi Ṛebbi daɣen, yenna-k c'est la vérité. Tidet. Et que nous pouvons avoir une entière confiance dans la parole de Dieu, car elle est la vérité absolue. Donc, ilaq ttiqa n Sidi Ṛebbi, deg wawal-is, axaṭer d tidet inekmalen. Amen. Llan i d-neɣra le psaume 119, 142, les versets 142, 151, 160. Kan, il est là, le psaume 119. Yenna-k awal Sidi Ṛebbi, yettbeggin-d tamella-ines. Yettmuddu-d asarra i tudert-nneɣ. Ok. Yenna-k daɣen d leslaḥ iwakken pour le protéger, pour la protection. Amen. Donc, s tidet, di les Proverbes 23:23, yenna-k, acquiers la vérité et ne la vends pas. Ṭṭef-d tidet n Sidi Ṛebbi, ur tt-znuzu ara. Safi, ad tḍemmeḍ yes. Amen. Ḥerz-iten di tidet, i d-yenna Sidna Ɛisa, di Jean 17:17. Taẓallit-nni s Sidi Ṛebbi, acu s-yenna? Yenna-as ḥerz-iten di tidet. D awal-ik i d tidet. Amen. Amin. Jean Moulin Sapar. Voilà. Amin, amin. K-ibarek Ṛebbi. Amen. Truḥ-ak la connexion. Ala? Non, non, là, il va, là, il faut comme... Voilà, tkemmel kan verset-agi 119:97. Donc, il dit, oh, combien j'aime ta loi. Elle est toujours l'objet de ma méditation. Donc, toujours, ad nḥemmel ccariɛa n Sidi Ṛebbi, awal Sidi Ṛebbi. Donc, il a toujours à se méditer. Amen. Amin. Donc, Dieu, c'est aussi l'amour. La parole de Dieu, c'est l'amour. Amen. Leḥmala, ouais. Amin. Amin. Amen. Donc, la connexion, c'est. Ah, la connexion. Ah, ouais. Zeɛma remarqué dagi. Ah, des fois nsell-ak, des fois nsell-ak ara, des fois tkupi la vidéo, par exemple. De temps en temps, de temps en temps. Kini txuṣ lxerṣum dagi, hein? Ok. D'ailleurs, marqué-d, marqué-d connexion instable. Donc, ouais, voilà. Merci Seigneur. Ma neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ. Amin. Amen. Akka. Ma yella kra n usteqsi a Karim, yelha. Malak ad d-rnu. Juste kan, même awal n Ṛebbi, nezmer ad d-nini daɣen kan d lemri. Skud ad teqqareḍ awal n Ṛebbi, ad tettwaliḍ iman-ik d acu-k. Ma yella tesmuzguteḍ i biṭam, mačči ad teqqareḍ kan d taḥkayt neɣ d taqsiṭ, ad tewteḍ ad tɛeddiḍ. Axaṭer mi ara teqqareḍ awal n Ṛebbi, toujours ad k-d-yeskan d acu i yellan deg-k. Iheddeṛ-ak-d awal n Ṛebbi. Amin. Mi ara nwali di Jacques 1:23, yenna-ak di, win yettḥessisen kan i wawal n Yillu, ur t-ixeddem ara, yecba amdan yettmuqulen udem-is di lemri akken yella. Ma teqqareḍ, teqqareḍ awal n Ṛebbi, ur tettpratikiḍ ara, ur tettwaliḍ ara d acu i telliḍ ad tbeddleḍ, teqqimeḍ kan am akken i telliḍ, tettwaliḍ iman-ik kan akken i telliḍ. Ulac d acu ay ibeddlen. Akka d tidet, axaṭer kul d anwa ur nettmuqul ara iman-is ṣṣbeḥ ar lemri, ad iṣeggem iman-is uqbel ad yeffeɣ. Donc, ad imecceḍ, ad isird aqadum-is, ad isird tuɣmas-is, ad imuqel ukan, ad ixdem cwiya n rriḥa bac ad yeffeɣ. Donc, yeɛni. Yeɛni s imeslayen-agi akk i d-tewwiḍ, tesmektaḍ-iyi-d yiwet n targit-inu, yiwet n targit cfiɣ-as, yeɛni, bien, bien i targit-agi-nni, ẓriɣ belli sɣur Ṛebbi i d-tekka. Urgaɣ, di le début-nni kan i convertiɣ i merra, alors urgaɣ leḥḥuɣ, leḥḥuɣ sufella n wedfel, yessiɣ abernus. Alors adfel, twalaḍ adfel, mi ara yettwaɛfes akkenni i merra, yettames. Alors skud ɛmal leḥḥuɣ, icuḍaḍ-nni ubernus, yettenṭaḍ-d deg-sen lwesx-nni n wedfel. Anejriw-nni yettenṭaḍ-d deg ijufaṛen-inu, nekkini ttaṭṭafeɣ abernus-nni akkagi zewwiɣ-t. Leḥḥuɣ zewwiɣ lwesx-nni. Ça veut dire, ma teqqar toujours awal n Ṛebbi, ad nezwi lwesx deg-neɣ, ad nettfiq anda i nessexṣar, Ad nebɛed, ad nqelleb ad ɣ-yezzizdeg. Voilà, ad nqelleb donc ad nizdig am akka d-nniɣ. Sidi Ṛebbi, c'est la blancheur, c'est la pureté. D adfel-nni, lḥaǧa yeṣfan, lḥaǧa pure. Yenna-d. Ouais. U toujours ad nettuɣay akka ciṭuḥ ar le prêche, ad nuɣay ar yiwen le prêche n Karim, yenna-yak, ur nezmir ara ad nelḥu s yiwen uḍar, ilaq ad nelḥu s sin iḍarren. Taẓallit d leqraya deg wawal n Ṛebbi. Exact, oui. Ma yella ttẓallaɣ kan, ur qqareɣ ara awal n Ṛebbi, ulac nnfeɛ. Ma yella qqareɣ kan awal n Ṛebbi, ur ttẓallaɣ ara, c'est la même chose. Parce que ilaq ad ten-tpratikiḍ i sin. Exact. Yerna bac ad Bac ad yennerni, bac ad yennerni yerna seg yiwen. Wass-agi, yerna seg wass-agi, Sidi Ṛebbi ad tsawel, xas amdan ur yessin ad iɣer, mais yefka-d ad tesleḍ, ad tesmeḥseḍ. Ttawilat. Illa ttawil, ah. Ouais. Amen. Ma ẓriḍ a gma, Yerna yeẓra. Ẓriḍ a gma, Akka tjebdeḍ lwelha-k, yeẓra, yeẓra anda naweḍ. Ur yenna ara la foi vient de ce qu'on lit, il dit que la foi vient de ce qu'on entend. Voilà. Ah, nɛedda-d deg-s, oui. Akka, ça fait yeẓra, yeẓra sani teddu. Exact. Bon, oui. Bon, ok. Bon, ok. Azul fell-ak. Ok. Donc, merci bien, Amzian. Merci, Karim. Je pense que dayen, ad neḥbes le live. Tanemmirt. Ok. Voilà. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Et merci pour la parole. Tanemmirt a Karim. On se donne rendez-vous pour dimanche. Ok. Allez, amin. Ok. Voilà. Il faut s'accrocher jusqu'à la fin. C'est des Kimura Batas. D ṣṣeḥ. Voilà, oui, c'est sûr. Voilà. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Faut demeurer. Amin. Amin. Baraka Lmasiḥ fell-awen. Que Dieu vous bénisse. Leɛnaya Lmasiḥ fell-awen. Amin. Ṛebbi ad ken-ibarek. Au revoir. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Aleluya. إلى اللقاء.